Na nndii Ty'o̱o̱ts'om ñ'oom 'ndyo', oo ljo' 'naⁿ 'u macaⁿ', oo ljo' 'naⁿ 'u l'ue ts'om', macaⁿna' 'u candi' 'naⁿ na jom ntsoom, catseiñ'oom'ndyu' 'naⁿ na jom matsa̱'ntjoom 'u. Jo' chii xeⁿ na 'u maleiñ'om' tsom 'naⁿ' na nnda̱a̱ ntseiljei', xuee' ñ'oom na nla'naaⁿya, luaañe catio' xuee'na': Xeⁿ l'ue ts'om' na nndii Ty'o̱o̱ts'om ñ'oom 'ndyo', candi' ljo' na l'ue ts'oom. Ta ti'lati', cwe' nchuu ljeii chjoo nnda'. Xeⁿ na l'ue ts'om' na nndii Ty'o̱o̱ts'om ñ'oom 'ndyo', candi' ljo' na l'ue ts'oom. Ee cha na nnda̱a̱ nndii Ty'o̱o̱ts'om ñ'oom ndyueeya, cha na nnda̱a̱ nndii Ty'o̱o̱ts'om ñ'oom na ntaaⁿya nnoom. Sa̱a̱ mati jaa macaⁿna' na candya̱a̱ya ljo' 'naⁿ na l'ue ts'oom, ljo' 'naⁿ na matsa̱'ntjoom jaa, macaⁿna' na jo' la'canda̱a̱ya, oo jo' ntsantyjo̱o̱ya. Gloria a Dios. Marcos capítulo 12, versículo 37, la'naaⁿya. Ya ti nto̱' a versículo 35, tsa cwee' ya 37. Matsona' luaañe, matsei'naⁿya ñ'eⁿndyo̱ ñequio 'o. Ñ'oomya, ñ'omndaa: Cwiicheⁿ ndii' na tyom'aaⁿ Jesús naquii' wats'om t'maⁿ na tyo'mo̱o̱ⁿ nda̱a̱ nn'aⁿ, tsoom: Nquiee nn'aⁿ na cwit'mo̱o̱ⁿ ljeii na tqueⁿ Moisés cwiluena na nquii Cristo cwiluiiñe tsjaaⁿ David na jndyowicantyjoo'. 36. Sa̱a̱ manquiiti David, cantyja na t'mo̱ⁿ Espíritu Santo nnoom, tsoom na Cristo cwiluiiñe Ta na matsa̱'ntjom jom. Tsoom: Nquii Ta Ty'o̱o̱ts'om tsoom nnom juu Ta na matsa̱'ntjom ja: Cajmaⁿ' ntyjaa'a ntyjaya yuu na matseit'maaⁿ'ñena' 'u hasta xjeⁿ na jnda̱ tsa'a nn'aⁿ na jndoo 'u na c'oomna nacje 'naⁿ'. 37. Cwe' jo' mawaxe̱'ya nda̱a̱'yo': ¿Chiuu waa yuu na cwiluiiñe Cristo tsjaaⁿ David na jndyowicantyjoo'? Ee manquiiti David tsoom na juu cwiluiiñe Ta na matsa̱'ntjom jom. Ndo' jndyendye nn'aⁿ ñequio na neiiⁿna tyondyena ñ'oom na seineiiⁿ. Cwitjo̱o̱cheⁿ na nla'naaⁿya ljeiimeiⁿ'ñe oo na nndya̱a̱ya ñ'oommeiⁿ', nn'aⁿya, macaⁿna' na cala't'maaⁿ'ndyo̱ xuee' Tsotya̱a̱ya Ty'o̱o̱ts'om ñequio ljeiiwaa na nla'naaⁿya. Cala'jomndyo̱ cwii tiempo ndo' l'uuya na Ta Ty'o̱o̱ts'om nntioom na neiⁿ naquii' nqueⁿya, naquii' n'o̱o̱ⁿya cha na ticwe' ts'iaaⁿ'ndyo na tquio̱o̱ya xuee je'. Tsotya̱a̱ya Ty'o̱o̱ts'om na m'aaⁿ' nandye cañoom'luee, cwila't'maaⁿ'ndyo̱ xue' ñequio ñ'oom naya waañe na nndya̱a̱ya cwitsjoom waañe, ljo' 'naⁿ nnca'mo̱ⁿ' nda̱a̱ya ñequio ñ'oom naya meiⁿ'ñe. Ty'o̱o̱ts'om na t'maⁿ tseixmaⁿ', Ta na macanda̱ 'u cwiluiindyu' na jndo̱' ts'aⁿ nacjoo' cha'tso na jndo̱' na m'aⁿ. Hora waañe, Ta, cwitaaⁿya na 'u ntseijndo̱' n'o̱o̱ⁿya ñequio ñ'oom naya waañe na nla'naaⁿya ñequio cantyja Espíritu na cwiluiindyu', Ta Ty'o̱o̱ts'om. Cwii ndo' cwii ndyo̱ na squia̱a̱ya xuee je', ticwe' ts'iaaⁿ'ndyo na tquio̱o̱ya. Sa̱a̱ ñ'oom 'naⁿ' na 'u nñequiaa' xco na jnda̱ n'o̱o̱ⁿya, oo na nñequiaa' xco na neiⁿnco n'o̱o̱ⁿya, oo na teiⁿ naquii' n'o̱o̱ⁿya ñequio ñ'oom naya meiⁿ' na nla'naaⁿya. Quianl'uaa', Tsotya̱a̱ya Ty'o̱o̱ts'om, na mañequiaa' na wanaaⁿ na nnt'ua̱a̱ya ñ'oom naya meiⁿ'ñe na cwila'naaⁿya joona. Jnda̱ na quianl'uaa', Ta Ty'o̱o̱ts'om. Cwila't'maaⁿ'ndyo̱ 'u, Ta, ndo' cwila'yu'a na 'u mache' cha'tso 'naⁿmeiⁿ' na cwitaaⁿya, ee cwitaaⁿya joona, Ta, ñequio xuee' mañejuuti Jnda' Jesucristo cwentaaya. Amén. ¿Aa m'aaⁿc'eendyo̱ na nndya̱a̱ya, oo na nndya̱a̱ya ljo' 'naⁿ nncatso Espíritu Santo nda̱a̱ya xuee je'? Aa tiyuu' cwila'no̱o̱ⁿ'a ljeii waañe na matsona' luaañe jo'. Versículo 35, yuu na matsona' Cristo cwiluiiñe tsjaaⁿ David na jndyowicantyjoo'. Aa tiyuu' cha'tsondyo̱ jnda̱ ljoo' nqueⁿya cwaaⁿ tsjaaⁿ na Cristo tuiiñe. Tsjaaⁿ na tuiiñe Cristo naquii' tsjaaⁿ 'naaⁿ' ts'aⁿ na jndyu, ¿chiuu waa jndyu tsaⁿm'aaⁿ'ñe? David. Jo' yuu na tuiiñe Cristo, naquii' tsjaaⁿ 'naaⁿ' David na jndyowicantyjoo'. Jo' na tuiiñe Cristo m'aaⁿñe, na tuiiñe nnom tsjoomnancue waañe, na cwilue nn'aⁿ na tuiiñe Jesús. Cala'naⁿ'yo' na co libro Mateo, capítulo 1, versículo 1. ¿Aa m'aaⁿ cwii ts'aⁿ na nnda̱a̱ nntsei'naⁿ versículo 1? ¿Chiuu waa matsona'? Ñ'oom na matseijndaa'ñena' tsjaaⁿ na tuiiñe Jesucristo. Na jaac'oomna, ¿'ñeeⁿ jaac'oomna je'? David ñequio cwiicheⁿ ts'aⁿ, Abraham, na jndyowicantyjoo'. Ljo' m'aⁿ na tom'aⁿ cañoom na tuiiñe je' Cristo nnom tsjoomnancuewaa, matye' ta tsaⁿ neiⁿ librowaa ljo' jndyu ts'aⁿm'aaⁿ' najndyee, ljo' jndyu tsaⁿ na jnda̱ we, ljo' jndyu cwiicheⁿ ts'aⁿ, ljo' jndyu cwiicheⁿ ts'aⁿ, hasta na cwe' manda̱ tuee'na' je' ts'aⁿ na jndyu María, ndo' jom seincuii je' Jesús na cwiluiiñe Cristo na tuiiñe nnom tsjoomnancue waañe, sa̱a̱ jnaⁿna' naquii' tsjaaⁿ 'naaⁿ' David. Jaa ñ'oom na ntaxe̱'ndyo̱ je', nn'aⁿya. Matso lje huaa nin na juu Cristo cuiluiñi tsjan David na jndyohuicantyjo', matsona' libro Marcos cantyja na juu Cristo m'aan cuiluiñi tsjan David. Xen na juu Cristo m'aan nin tsjan 'naan' David na tahuicantyjo' na tuiñi. Aa tyi'yu', tyi'nincatsona' na juu Cristo m'aan nin na quitque tyeen, oo Jesús m'aan na quitque tyeen. Aa tyi'yu' cola'non' ts'an na tsjan 'naan' juu na tahuicantyjo' na tuiñi juu ts'an'ñeen na cuiluiñi ta. Aa tyi'yu' cola'non' na juu David tsjan 'naan' jon na jndyohuicantyjo' na jo' jo' tuiñi Jesús. Je' versículo 36 yo na matso na luaa' nin, manquiti David cantyja na t'mon Espíritu Santo na tsoon na Cristo cuiluiñi ta na matsë'ntjon jon. Juu David ts'an na sijndo' ts'on, ndo' ts'an na t'mon 'naan' jon, jo' Espíritu Santo, jo' na jon tsoon je' na Cristo cuiluiñi, jo' na cuiluiñi Cristo ntyja 'naan' jon, Cristo cuiluiñi ta na matsë'ntjon jon. Ndo' jaa je' cuindyee ya na naquii' tsjan 'naan' jon tuiñi Jesús m'aan nin. Sa cua jon tsoon na juu cuiluiñi ta je'. Tsjan David na tuiñi Jesús, nincatso na juu David jon veloo' na. Sa Jesús jon cuiluiñi cui yucachjo, cui ts'an na cachjoñi, cui ts'an na quee m'aan ntyja 'naan' David, ee tsjan 'naan' jon na tahuicantyjo' na tuiñi Jesús m'aan nin. Sa David jon sënein na matsoon juu Cristo m'aan na tuiñi, juu cuiluiñi ta, cui ta je'. Ta na matsë'ntjon, oo na matsë'ntjon. Matsë'ntjon tsonnangue, matsë'ntjon David, matsë'ntjon Abraham, matsë'ntjon cha'tso nn'an chen veloo na ngio ya na cuiluinde tsjan na jndyohuicantyjo' hasta na tuë' na yuu na tuiñi Cristo. Cristo tso David jon cuiluiñi ta, tyi'catso David ee na ja tsjan 'nan ja tuiñi Jesús, jo' chi ja cuiluiñi ta. David jon tsoon Cristo m'aan jon cuiluiñi ta, ta na matsë'ntjon ja. Luaa' nin na je' na macan na nt'ia ya ñ'oon v'aa tëquie' na ninquio ñ'oon na coilatiu ya. Xen ja naquii' tsjan 'nan ya na nda tëquia, ndo' tuiñi cui ts'an aa macuji' na na ja l'u ya ya na ts'an'ñeen cuiluiñi ta na ntsë'ntjon ja, ndo' cua tsjan 'nan ja tuiñi. Xocuji' na. Sa David luaa' tsoon nn'an ya, sa nin sijndo' ts'on na luaa' tsoon. Luaa' sijndo' Espíritu Santo ts'on na juu Cristo na tuiñi, meinnancuee' tsjan 'naan' jon na tahuicantyjo' na tuiñi, sa jon tsoon na juu Cristo m'aan cuiluiñi ta na matsë'ntjon jon. Luaa' na macan na na jaa la'non' xee je' nn'an ya. Matyque' na ñ'oon na ngio ya, xen na juu ts'an m'aan nin quitquen, xen na juu ts'an m'aan nin na tqueñi cha'tso 'nan na maquije laxman. Cantyja 'naan' David matsoon, juu tsjan na cuee' mandë na tahue' na tuiñi Cristo m'aan nin, tsjan vaa naquii' na tuiñi Cristo m'aan, cuii jnda cantjon l'u ya. Tsoon na juu cuiluiñi ta na matsë'ntjon jon. Na na jaa nt'ia ya xee je' nn'an ya. Je' ljo' 'nan nincatso na xen na mayuu' David ntyji na jon na Cristo cuiluiñi na ta na ntsë'ntjon jon? Nincatso na David jon sa ya na jon quije tsixman, na jon ta'nan ljo' jndo' ts'on, na jon ta'nan ljo' tqueñi, oo ta'nan ljo' cuilui tqueñi, sa jon cantyja na sijndo' Espíritu Santo naquii' ts'on, jo' tsoon na juu Cristo m'aan cuiluiñi ta na matsë'ntjon jon. Je' 'o canty'ia yo nn'an ya, quia na 'u cje mache', oo quia na 'u ntyji' na cachjondyu', 'u ntyji' na tyi'jndo' ts'on', 'u macan na ntsu' cui ts'an na tqueñi, macan na ntsu' ta jon. Ljo' 'nan, ljo' 'nan ntsa', ljo' ts'ian na macan na ntsu' ta jon, ee na jon matsë'ntjon 'u, ee na jon quitque tyeen. Maxen macan na ntsu' ta jon. Cojndye na colue na tisio ya, oo non sio ya, ee juu ts'an m'aan jo' quitquen. Ndo' mam'on na ee jon quitquen. Ndo' cantyja na jon quitquen je', tyi'catso na na 'u jo' ncju' cui ñ'oon na tyi'cuee' ts'on nacjoo' jon, ee jon jndë matsët'maan'ndyu jon na sio ya jon, sio ya jon, ee jon ts'an quitquen jon. Jo' na macan na jaa la'non' je' na juu David si'non na juu Cristo na cuiluiñi ta na matsë'ntjon jon. Macan na naquii' cantyja 'naan' jon na m'aan Cristo na juu cuiluiñi ta. Macan na yu na matsë'ntjon. Macan na jo' nts'a jon. Macan na jo' ntsëcanën. Jo' na matsënein versículo 37. Cuee' jo' matso jo' Marcos na siljei ljei huaa nin, cuee' jo' mahuax'ë ya ndëë yo'. Luaa' macan na letiu ya nn'an ya. Cuee' jo' na ja mahuax'ë ya ndëë yo': Chiu vaa yuu na cuiluiñi Cristo tsjan David na jndyohuicantyjo', ee manquiti David tsoon na juu cuiluiñi ta na matsë'ntjon jon? Aa ntonti David tsoon, oo aa ntonti David tahuee' ts'on na juu Cristo cuiluiñi ta na matsë'ntjon jon? Ndi matso versículo huaa nin, ndo' matyi jndye nn'an chen nn'an ninquio na nein na tyondye na ñ'oon na tyotsënein, oo ñ'oon na jon sënein. Juu ta na matsë'ntjom, nn'anya, luaa' ñ'oom na macan na nlei'noon' je', nn'anya, cha'xjen na jaa na maje'ndyo na m'aanya nnon tsjoomnangue vaañe, jeen jndye nn'an na colë'tiuu na, na tquieñe na, oo na jndo' ts'an na, oo na t'manti cüiluiñe na. Xen na cotso cha'tso nn'anya, ts'an na t'man cüiluiñe, ndo' ts'an na jndo' ts'an, ndo' ts'an na macan na nntsë'ntjom ja. Chiuu vaa xjen matso David? Cristo, jon cüiluiñe ts'an na macan na nntsë'ntjom ja. Jon cüiluiñe ta cüentaa' ya. Hasta nquii David tyi'tsoon na jon ta, tsoon na majuu Cristo cüiluiñe ta cüentaa' nquii. Majndeichen jaa na m'aanya na maje'ndyo tsjoomnangue vaañe, ts'an na cüiluiñe ta cüenta ya, jo' Cristo m'aan, nn'anya. Ndo' Cristo m'aan na cüiluiñe ta cüenta ya, macan na jaa ndyaaya ñ'oom na jon ntsë'ntjom. Ee ñ'oom na matsë'ntjom ta jaa, nchii cüii ñ'oom to na ta. Oo ti ljeii ya 'o, nn'anya, chiuu vaa na m'an 'o naquii' v'aa yo'? Aa 'o cüitsë'ntjom yo' naquii' v'aa yo', oo aa nda yo' cüitsë'ntjom na 'o? Chiuu vaa cüinty'iaa' ya 'o na cüii cüii joo yuu na m'aanya? Aa 'u matsë'ntjom ntsinda', oo aa ntsinda' cüitsë'ntjom na 'u? Chiuu vaa vaa na macan na nguaa naquii' v'aa, naquii' familia 'naan ya? Aa na canch'u ndyi aa joo na ntsë'ntjom na jaa, oo aa jaa na cotquien ntsë'ntjom? Mando'o na 'o, nn'anya, jo' co'o ya na nda 'o ya. David juu tsoon: Cristo cüiluiñe ta cüenta ya. Ta, nna luaa' ñ'oom na t'man l'ue ndyo ta nna. Matsë'ntjom ja. Machjoo tyi'cat'ion ya na, nn'anya, machjoo tyi'xcüe na 'u naquii' v'aa, na ngutyque', na ntsinda' cüitsë'ntjom na 'u. Macan na 'u ntsi'non' naquii' v'aa yuu na 'u m'aan ndyu', 'u na ngutyque'. Macan na 'u ntsë'ntjom ntsinda', nchii na 'u ñe'm'aan ndyo' jman', ndo' ntsinda' joo na col'a na ljo' na l'ue n'on na. Macan na 'u na ngutyque' quii' v'aa, 'u ntsë'ntjom. David matsoon Cristo juu cüiluiñe ta na nntsë'ntjom jon. 'U naquii' v'aa, matyi yuu na m'an ndyu', nn'anya, 'u macan na 'u nntsë'ntjom. Na maje'ndyo tiempo na m'aanya jeen jndye nn'an cüilue na tyi'cüet'man vi' nda. Maco'vi' ndaya quii' tsjoom ñequio cüii ts'an na ya ñ'oom jon. Ncüji 'in na quia nchii cüii na ta jaa. Ncüji 'in na quia nchii ve na ta jaa. Quia macañjoon' ts'an, macovax'e ya nnoon: Yuu tja scu'? Yuu tja ts'an? Aa maxjen ncalui tyi na luaa', oo aa ncüji 'u ch'en? Oo aa taxotsinaan ndyo v'aa na ncüji na ncjaquiee' ntsu', oo aa taxoquia ts'ö v'aa na ntsinaan ndyo v'aa? Ja mavax'e 'ñen vaa ndëquia, majndëchen tcüii nda na? Cüa yuchjoo cüiichen ndyii', cha'xjen na vaa na jon m'anñeen, na cüa mandë je' taca jndë ve jndë ndyee ñequiee chu. 'Ñen matsë'ntjom quii' v'aa, aa ts'an quitquie oo yucachjoo? Yucachjoo matsë'ntjom. Aa majo' oo tyijo'ndyo? Tyijo'ndyo, nn'anya. Jndye jndye nn'an cüilue na ñ'oom ndëë nda na. Jndye jndye nn'an cüilue na: Cja', xco'. Ee 'u ta'nan teincuu' na 'u, cja' yuu na 'u l'ue ts'on' na 'u tseicandyu'. Ee 'u ta'nan ljo' ntjom', ljo' 'nan na ta'nan ljo' ntjom'. Ee 'u xjen jndei ndyu', ee 'u ncu' s'a. 'U vaa 'nan xco, cja' 'u. Aa ya tja jnda' teixuee je', macanna' jon l'ue ts'an n'oon teincüe. 'U tja l'ue' n'oon. Ee tyi'jnda' jon vaa tsan, cüantyi ma teijndei na 'u je'. Ee na ya na cja. Cüa matyi cüilue nn'an xen na 'u ts'an na ncu scu: 'U tyi'cüan 'nan na vja' quii' tsjoom, 'u tyi'cüan 'nan na matseicandyu'. Tyi'jnda' to yuu, ee xen na ljo' 'nan, ee xen na jndei ndyu'. Ñe'catsoon na xen scoom' tja quii' tsjoom, xen na jon ñe'aan cüiñe ndo' tsijndaañe. Jo' je' ya je', aa majo'ndyo, tyijo'ndyo? Tyijo'ndyo. Matyi mein xjen na jon tsijndaañe. Mein xjen nchii jo'ndyo. Matyi mein xjen na cüii tja je' jndaañe, mein xjen nchii jo'ndyo. Na cüa mandë, nn'anya, nlei'noon'a ñ'oom vaañe na tsoon juu David: Cristo cüiluiñe ta na matsë'ntjom jon. Jo' ts'ian na 'u, nn'anya, na m'an' naquii' v'aa na tyi'caluindyu' ta na matyi ntsë'ntjom' ntseinda' cha' na macan na m'aanya naquii' v'aa, na m'aanya naquii' yuu na m'aanya. Xen na macan na 'u vja' quii' tsjoom, jndye jndye nn'an cüilue na: Jo' ya jman ya nnon cancha, jo' ya jman ya na ñoon v'aa ts'ian, jo' ya jman ya na ñoon v'aa scuela. 'Ñen cüiluindyu'? Cüaan comité 'u? Cüaan ts'ian tsixuan' na ljo' macanna' nc'oon ndyu' na t'man? Cüaan 'nan cüiluindyu'? Ta'nan. 'U to tyi, ee 'u matseicandyu', xen ljo' 'nan na matseicandyu' naquii' v'aa yuu na m'aanya, nn'anya, macan na to na catseitiu' Ndo' cato na cal'ue' ljo' 'nan na m'an ndee ntseinda'. Ee macanna' 'u ntsei'non' naquii' cha'tso na m'aanya, cha'xjen jaa na cuilayu'a ñequio Cristo, jaa na cuilayu'a ñequio Ty'ööts'on, na cha'tsondyö jaa, na cha'tso nn'an na tuiindye tsjan na tuiiñe Cristo, na cha'tsondyö na m'aan, cuindyi'ya na cuit'man na cuiluii na ta na matse'ntjon joo na. Juu ta m'aan ñe ñ'oon Cristo nn'anya. Ndo' juu ta m'aan na ta jon macanna' jon ntse'ntjon nn'anya. Jon macanna' ntsoon na nl'aaya ndo' jaa je' na cuiluii na ta jon. Macanna' na nl'aaya 'nan na matse'ntjon jaa. Nchii cue' ñ'oon ngue nan ta. Ee jo' ñecatso 'nan na ntsu' ta. Ee ntyji' macanna' ntse'ntjon 'u. Ndo' ntsa' ljo' 'nan na matse'ntjon ta. Mando' nn'anya na ntsa' cuii 'nan tyeeya chiuu waa na ts'an m'aanya. Na cuila'naanya, oo na cuila'non'a ñ'oon naya, 'naan' Tsotyeeya Ty'ööts'on. Macanna' 'u ntsei'non', nn'anya, cuii ts'an na cuiluiiñe ta. Macanna' na 'u matsei'non' na m'aan cuii ts'an na cuiluiiñe ta cantyja 'nan' 'u, na macanna' na jon ntse'ntjon 'u. Aa tyiyuu'? Ee na jon cuiluii na matse'ntjon 'u. Ndo' na nleitquioo' na matse'ntjon 'u, jon ntseinein ñ'enndyu'. Ndo' 'u ljo' 'nan macanna' ntsa' xen na jon ntseinein ñ'enndyu'? Macanna' 'u je', 'u nñequiaandyu' na nndi' ñ'oon na ntseinein. Jo' ts'ian na nñequiaandyu' na nndi' ñ'oon na ntseinein. Ee juu, 'ñen 'nan, 'ñen ts'an cuiluiiñe cuiluii ya ntyja 'nan'. Tyicua naan na 'u jmein'ndyu'. Tyicua naan na 'u jndye ñ'oon matseinein'. Tyicua naan na 'u jndö' tyi ts'on'. Sa 'u cue' tyi'ya yo tiempo na m'aanya je'. 'Nan na cuiluii. Yocanch'u jndö' tyi ñ'oon na cuilatia' na lotye na, cuilatia' na londyee na. Sa 'nan na jndyee macanna', jaa na jndyee, ee ngiuya na m'aan ta, jo' na jaa ndyeya ñ'oon na ntse'ntjon jaa. Ndo' xen na jaa ndyeya ñ'oon na jon ntse'ntjon jaa, ndyeya ñ'oon na ntseinein ñ'enndyö. Aa wanaan je' nlanein jaa ñequioñe jon je', mein na ta jon? Oo aa maxjen tyicuanaan, oo aa maxjen xonin ñ'oon nlaneinya? Waa cuii 'nan na macanna' la'non'a 'o na nlajon'ndyö, nn'anya. Xen na quii' waa 'u m'aan jnda' l'u. Na ñequii' ts'an matseicaañe, ñequii' tsjoon jun. Ñequii' ts'an na tyi'jnda waa ts'on jun. Ñequii' ts'an na tjaa'nan chuu ya ntejndei cuii ts'ian na waa. Ñecuu' mach'ee, ñecuu' mal'ue nnan, ñecuu' mal'ue ts'on cuii, ñecuu' matseiljo tach'en ee jnda' jon. Waa ts'on ee na tsjoon jon. Matseicaañe. Quia na jon nguenon je' ncacan cuii 'nan na tjööñe nnon 'u. Chiuu waa ntsu' 'u, nn'anya? Aa mañequiaandyu' na ndi' ñ'oon ntseinein je' xco? Mañequiaandyu' na ndi' ljo' 'nan macan jnda'? Chiuu waa mach'ee na ntyji'? Aa tyiyuu', tyiñendi'. Ljo' ts'ian na tyiñendi'? Aa ee na nchii jnda' jon? Ee na cue' nnon manan. Ee na tyi'nan tajnan' 'u. Ee na quie' ts'on. Ee na nchquen'. Ee tyi'nan ts'aa ts'ian. Sa quia na macuenon na, jo' ntyjaa' ts'on 'u na ncutyque'. Sa 'u je' xjen 'ñeen je'. Nchaa ñendi' 'nan na jon matseinein. Nchaa ñentseiñ'oon'ndyu' jon, ee jo' jon na jndyee ncue' nchquen'. Jon tyiñendiiñe ñ'oon na matseinein'. Jon tyiñents'aa 'nan na matse'ntjon'. Cala'non' yo nn'anya, jaa na m'aan ta cüentaaya, ts'an na ntse'ntjon jaa. Jaa na jndyee ndyeya ñ'oon na jon ntseinein. Ndo' na jndë we je', xen na jaa nl'uya cuii ñ'oon nnon jon. Cuila'non' 'o nn'anya. Aa ñen ñ'oon na nlaneinya nnon, oo aa xoñen? Na jndyee jaa cuindye ñ'oon na matseinein. Ndo' cuil'aa yuu na matse'ntjon jaa. Cuil'aa ljo' 'nan na jon l'ue ts'on. Ndë quia xen na jaa nl'uya nnon je'. Aa ñen cuii 'nan na ntanya nnon, oo aa xoñen? Jo' ts'ian je' na ñen ñ'oon na ntanya nnon. Ee na jaa na jndyee matse'ntjon jaa na cuiluiiñe ta jon. Cuindye ñ'oon na matse'ntjon. Cuila'ñ'oon'ndyö jon. Quia na jaa je' nl'uya nnon je', maxjen ñen, nn'anya. Maluaa' ñ'oon na cuilanein ntyja 'naan yocanch'u. Yuu na m'aan nda' yo'. Cuii ts'an na matseicjeeñe ñ'oon na 'u matse'ntjon' jon. Xen na tcanna' na nljo tach'en. Xen macanna' na nljo liaa, xen naquii' scon. Jon matseicjeeñe maman liaa mein'. Oo macaañe tach'en. Oo mamaañe nnon mein' yuu na cuajndii. Quia na juu jnda' je' ntsoon. Jalcon mein' ñen njonya. Chiuu waa ntsu' nnon je'? Ya xco. Ya tsain. Tincjon'ndyu' tiu. Ee ja quia na matsa'ntjon 'u, 'u cjeendyu'. Ja quia na matseinein ñ'enndyu', 'u mandi' ñ'oon matseineinya. Jo' ts'ian na mati ja ntseiñ'oon'ndyö 'u. Ee 'u maman' liaya. Ee 'u mandi'ntjon' ñjaan'ñen. Sa xen na nchquen' jnda' je', aa ñendi' 'nan na ntseinein? Ndo' aa macue' jo' tyiñendi'. Ndo' majndeichen na ntsa' je' yuu na jon l'ue ts'on. Majndeichen na ntsa' yuu na jon matse'ntjon. Ee nchaa ñents'aa yuu na 'u l'ue ts'on. Evangelio Juan capítulo 9, versículo 31. Ñe'cuii versículo cala'naanya na natjon'. Xen na ndëë candyi'ya yo jo' cha'tsondyö la'naanya ljeii waa ñequio 'ndyö nda. Cha'tsondyö. Mangiuuya na Ty'öts'on xocañen ñ'oon ndyuee nn'an na laxman jnan, sëë macui'ñeenchen ts'an na matseit'maan'ñe jon ndo' na mache'e yuu na l'ue ts'oon, tsan'ñeen ñen ñ'oon 'ndyo. Cha'tsondyo mangiuuya na Ty'öts'on xoñen ñ'oon ndyuee nn'an na laxman jnan, nn'an na tiñe'ndye, nn'an na tiñe'ndye, na tiya. Min na cuita, na cui'nan non xoñi, nn'anya. Xoñi ñ'oon ndyuee nan'ñin. Sëë macui'ñinchen ts'an na matseit'manñi jon na jndye ndo' mache'e yuu na l'ue ts'oon, tsan'ñi je' na nndë ndyee nñin ñ'oon 'ndyo, nn'anya. Cala'non' yo', nn'anya, chiuu vaa cüii ñ'oontiu na cüituee' nn'an. Xen na ntseiquiee'a ñ'oon na t'manti ndo' na ja'ti nlanein, chiuu vaa na cüilatiu nn'an na cuii ts'an luaa', cuii ts'an na mache'e ts'ian, 'nan tsanjndyi. Nts'a cuii oración, nts'a cuii ts'ian na 'u na ma'ntycu na vi'. Ndo' 'ñin ts'an jon na mache'e oración 'ñin? Aa mozo Ty'öts'on cuii tsan luaa', chiuu vaa cola'non' 'o, oo aa mozo tsanjndyi? Mozo tsanjndyi. Sa chiuu vaa yo' na jndë tuo na quii' nquen nn'an na jon matseinein n'on ts'on mein', cha' na jo' nquindyö tycu vaa' oo cha' na nlui' jndye tia vaa na macujen' quii' vaa'. Macan na nlei'non' 'o, nn'anya, juu tsan luaa' na tseinein jon, nchi quio Ty'öts'on matseinein jon. Tseixman cui ts'an na tseixman jnan, cui ts'an na tseixman nantu xinin. Chiuu letiuu yaaya na Ty'öts'on je'? Macan nnon 'o na nnon Ty'öts'on matseinein, 'o na Ty'öts'on mandyi ñ'oon na matseinein. Ta'nan, nn'anya. Ty'öts'on xoñin ñ'oon ndyuee nn'an na laxman jnan, nn'an na tiyaa 'nan na cuil'a, 'o nn'an na quii' non ndël'uuya. Sa macui'ñinchen ts'an na matseit'manñi jon ndo' na mache'e yuu na l'ue ts'oon ndyi', tsan'ñeen na nñin ñ'oon 'ndyo, nn'anya. Xen na 'u l'ue ts'on' na Ty'öts'on ñin ñ'oon 'ndyo', chiuu vaa la ljiya xue' mensaje vañi: xen na l'ue ts'on' na Ty'öts'on ñin ñ'oon 'ndyo', quiajo' candyi' ljo' na l'ue ts'oon ñin ndyu 'u. Sëë macui'ñiinchen ts'an na matseit'manñi jon ndo' mache'e yuu na l'ue ts'oon, tsan'ñin mañin ñ'oon 'ndyo. Ñin ñ'oon ndyueya xen na cuil'aaya yuu na l'ue ts'oon, nn'anya. Sëë xen tyil'aaya yuu na l'ue ts'oon, ntanya nnon, xoñin nn'anya. Mateo capítulo 6, versículo 31 hasta 33. Candiaya chiuu vaa matso ljei vanin: Jo' chi ta ng'on yo' na jen jndye m'aan n'on yo' na nndu' yo': Chiuu l'aa yoo na nlcuaa' ndo' na ncuëya? Oo nndu' yo': Chiuu l'aa yoo na nlajndaa' liaaya? Aa vaa cui tiempo jen, nn'anya, na quitseinein n'on mein' na quivaa', oo ta'nan? Ljein vaa matso na ta nc'on yo' na jen jndye ñ'oontiu, na jen jndye m'aan n'on yo' na ndu' yo' chiuu l'aa yoo na nlcuaa'. Vaa 'nan na nlcua' nn'anya, na cua liaa ñi' jon liaa, na cua lcon ñi' jon 'nanmin'. Tyi'ng'oon na jndye m'aan ts'on. Sa candi je', ljo' ts'ian na 'u tyi'caan na ng'oon na jndye m'aan ts'on? Matso jon versículo 32: Ee ñinquii'chin 'nan mein' cuil'ue nn'an na tyi'c'on naquin' 'nan Ty'öts'on. Sëë nquin na cuiluinin Tsotye yo' na m'aan cañoonl'uee, chiuu vaa matso na? Aa mantyjein na tjöndyo' 'nan mein' oo aa tyi'ljein? Mantyjein, nn'anya. Mandi je', mantyjein. Sa luaa' 'nan na jon macaan na jndyee ndëëya. Ca'ntyia' yo' ndo' versículo 33: Sa na jndyee quiaandyo' na jon, jo' 'nan nts'an, ninquiandyo'. Quiandyo' na Ty'öts'on na jon ntsëntjon 'o, ndo' ndë quia je' cal'aa yo' yuu na maty'ionya na, yuu na jon l'ue ts'oon. Quiajo' je', jo' 'nan nts'an je'. Ñequiaan' nn'anya mando'. Ndi na jndyee ncuee jaa quiaandyo, jo' 'nan ñequiaandyo, ntsëntjon jaa. Ndo' na ntsëntjon jaa, ljo' 'nan cuiichen nl'aaya? Cal'aa 'nan na matyi'oonya na cha'xjen na l'ue ts'oon. Na ndandyee je' ñequian 'nan na macanna' jaa, ñequian 'nan na macanna' jaa. Sëë mandyi 'nan na jndyee macanna' jaa, ñequiandyo na jon ntsëntjon jaa. Cha'xjeⁿ na cwil'uuya naquii' w'aaya yuu na m'aaⁿya, nquiuya na m'aaⁿ ta, nquiuya na m'aaⁿ ts'aⁿ na matsa̱'ntjom. Quiaandyo̱ na jom nntsa̱'ntjoom jaa. Cha'xjeⁿ na cwitsa̱'ntjom lotya̱a̱ya jaa na cwindo̱cwintyo̱ naquii' w'aaya, nquiuya na juu tsotya̱a̱ya matsa̱'ntjom jaa. Jom macaⁿna' ntsoom 'naⁿ na nl'aaya ndo' jaa cal'aaya 'naⁿ'ñeeⁿ, cha na jom je' nñequiaaⁿ naya. 'O mandye'yo' cwilue nn'aⁿ: Xeⁿ na tsaⁿm'aaⁿ' ticjeeⁿ na nndii ñ'oom' tsoñeeⁿ, ticjeeⁿ na nncjaa ñ'oom' tsotyeeⁿ, meiiⁿ na waa tyuaa, meiiⁿ na waa w'aa, meiiⁿ na waa tach'eⁿ, sandya̱a̱ya ñ'oom, meiⁿchjoo tiñequiaa tsotyeeⁿ nnoom. Jo' ts'aⁿ na tiñequiaa tsotyeeⁿ nnoom. ¿Aa ee na ya ts'aⁿñe? ¿Aa ee na tajneiⁿ tsotyeeⁿ? Jndye nn'aⁿ naquii' tiempo na m'aaⁿya cwiluena: Nncwindo̱o̱'tya̱ya ntyja na nto̱ⁿ'a ndyuaa, nncwindo̱o̱'tya̱ya ntyja na nñequiaya nda̱a̱ nda̱a̱. Nnty'iaajndya̱a̱ya 'ñeeⁿ juu na xjeⁿ jnda nntseiñ'oom'ñe ja. Mana niom ndyuaa, mana niom tach'eⁿ, cwilawena: Sa na jndyee nnty'iaya 'ñeeⁿ na xjeⁿ jnda nndii ñ'oom na ntsjo̱o̱ya, 'ñeeⁿ na maxjeⁿ jnda nntseiñ'oom'ñe ja, cha na juu nnco'ñom w'aawaa', oo juu nnco'ñom tach'eⁿwaa'. Nchii ljo'yo cwe' nñequiaa to ts'aⁿ 'naⁿ cwe' ee na ntseina. M'aⁿ nn'aⁿ na cwiljoya ñ'oom na cwiñe'quiana meiiⁿ na aa l'a ndana yuu na tcaⁿna na nl'a oo aa til'a, sa̱a̱ yocheⁿ na cwila'no̱ⁿ'na joo na nda joona, maxjeⁿ nñequiana. Ee jo' ta'naⁿ ñecwiicheⁿ nñequiaa nda̱a̱ ndana xeⁿ na joona tiñequiana. Sa̱a̱ m'aⁿ nn'aⁿ na cwiluena: Ja nnty'iaajndya̱a̱ 'ñeeⁿ jnda na nntseiñ'oom'ñe ja, cha na jom nñequiaya nnom. Canty'ia'yo' Ty'o̱o̱ts'om ñequiondyo̱ jaa nn'aaⁿya ndii maluaa' na l'ue ts'oom. Quiaandyo̱ na jom nntsa̱'ntjoom jaa, cal'aa yuu na jom l'ue ts'oom, na jnda̱ ndye je' cha'tso 'naⁿ na tjo̱o̱ndyo̱ nnom tyuaawaañe, nñequiaaⁿ joona' nda̱a̱ya. Cwa tindyocala't'maaⁿ'ndyo̱ jom, nñequiaaⁿ 'naⁿ'ñeeⁿ nda̱a̱ya xeⁿ na jaa cwiñe'quiaandyo̱ na jom nntsa̱'ntjoom jaa, ndo' cwil'aaya yuu na l'ue ts'oom. Quia jo' 'naⁿ na tjo̱o̱ndyo̱ tsjoomnancuewaañe nñequiaaⁿ joona' nda̱a̱ya. Cala'naaⁿndyo̱ naquii' libro na jndyu na Hechos capítulo 3, versículo 22, nnto̱' na nla'naaⁿya, ndo' sandyaaya 23. Ee tyotso Moisés nda̱a̱ welooya na ñet'om teiyo: Nquii Ta Ty'o̱o̱ts'om njñom cwii nn'aⁿ'yo' na m'aⁿ'yo' na nñequiaa ñ'oom'm. Cha'xjeⁿ na jñoom ja, tso Moisés. Queⁿ'yo' cwenta cha'tso ñ'oom na nntseineiⁿ tsaⁿ'ñeeⁿ nda̱a̱'yo'. Versículo 23: Ee meiⁿcwi'ñeeⁿcheⁿ ts'aⁿ na tiqueⁿ cwenta ñ'oom na nntso tsaⁿ'ñeeⁿ, nncwji'ndyo̱na' juu quii'ntaaⁿ nn'aⁿ Israel, tso Moisés nda̱a̱ welooya, weloo'ñ. Tsoom nda̱a̱ nn'aⁿ'ñeeⁿ: Nquii Ty'o̱o̱ts'om ndii njñom cwii ts'aⁿ na m'aⁿ'yo', njñom cwii ts'aⁿ naquii'ntaaⁿ'yo' na juu nñequiaa ñ'oom cha'xjeⁿ na macaⁿna', tso Moisés. Ndo' quia na nncuee' tsaⁿ'ñeeⁿ na nntseineiⁿ nda̱a̱'yo', ljo' 'naⁿ nl'a'yo' ñequioñe? Queⁿ'yo' cwenta ñ'oom na nntseineiiⁿ. Queⁿ'yo' cwenta cha'tso ñ'oom na nntseineiiⁿ. Tiljeii'ya nn'aaⁿya, yocheⁿ na cwila'naaⁿya ljeiiwaa', aa cwila'no̱ⁿ'yo' 'ñeeⁿ tsaⁿ'ñeeⁿ na seineiⁿ Moisés cantyja 'naaⁿ'aⁿ? Jom seineiiⁿ cantyja 'naaⁿ' Ta Jesús. Matsoom nda̱a̱ welooya na ñet'om quia jo': Nquii Ta Ty'o̱o̱ts'om njñom cwii nn'aⁿ'yo' na m'aⁿ'yo' na nñequiaa ñ'oom'm. Jo' ts'aⁿ na nñequiaa 'ndyoo Ty'o̱o̱ts'om. Cha'xjeⁿ na jñoom ja, matso Moisés. Queⁿ'yo' cwenta ñ'oom na nntseineiⁿ tsaⁿ'ñeeⁿ nda̱a̱'yo'. Queⁿ'yo' cwenta cha'xjeⁿ ñ'oom na cwilana̱a̱ⁿya na maje'ndyo na m'aaⁿya ñjaaⁿñe nn'aaⁿya. Ty'o̱o̱ts'om matseineiⁿ nda̱a̱ jaa, Cristo matseineiⁿ nda̱a̱ jaa. Ee qua̱a̱ⁿ cwenta ñ'oom na jom matseineiiⁿ nda̱a̱ya. Ee meiⁿcwi'ñeeⁿcheⁿ ts'aⁿ na tiqueⁿ cwenta ñ'oom na nntseineiⁿ tsaⁿ'ñeeⁿ, ljo' 'naⁿ nntjom? Nncwji'ndyo̱na' juu naquii'ntaaⁿ nn'aⁿ Israel, nncwji'ndyo̱na' juu naquii'ntaaⁿ nn'aⁿ na cwiluii'n'maaⁿndye nntsicatso. Tiljeii'ya nn'aaⁿya, aa cha'tsondye 'o l'ue n'om'yo' na nlaxmaⁿya nn'aⁿ na nlui'n'maaⁿndye jo nnom Ty'o̱o̱ts'om? Xeⁿ na cha'tsondyo̱ 'naⁿwaa' l'ue n'o̱o̱ⁿya, candya̱a̱ya ñ'oom na matseineiⁿ tsaⁿ na jndyo, na jndyonquia 'ndyoo Ty'o̱o̱ts'om nnom tsjoomnancuewaañe. Candya̱a̱ya ñ'oom na matseineiiⁿ. Ee xeⁿ na til'aa cwenta ñ'oom na matseineiiⁿ naquii'ntaaⁿ oo naquii' tmaaⁿ' nn'aⁿ na macwji' Ty'o̱o̱ts'om na cwilui'n'maaⁿndye, nncwji'na' jaa. Xeⁿ na nljo̱o̱ya ts'aⁿ na matseineiⁿ nda̱a̱ya je', Cristo na matseineiⁿ nda̱a̱ya je', xeⁿ na nljo̱o̱ya ñ'oom 'ndyoo jom. Naquii'ntaaⁿ nn'aⁿ na cwilui'n'maaⁿndye, nncwji'na' jaa nn'aaⁿya. Cha na tints'aana' na cwe' ts'iaaⁿ'ndyo na cwinquiooya na cwindya̱a̱ 'ndyoo Ty'o̱o̱ts'om, na mayuu' ntsquia̱a̱ na m'aaⁿ Ty'o̱o̱ts'om, candya̱a̱ya ya ñ'oom na matseineiiⁿ. Ta Jesús ndëë ya, ndo' ñ'oon na matse'nein ndëë ya, cal'a ya na joo ñ'oon'ñeen catsë'ntjon na jaa. Cha'xjen ñ'oon na cualanën ya cuii xuee jo', tyi'lji ya cuantyi ndyo 'o na manquiu' yo'. Ñ'oon na t'man ya naquii' chu 2015 na macanna' na lëljuu' 'a vats'on. Cuantyi ndyo 'o na, na ljo' quie' yo' ñan vaa. Naquii' chu 2015 macanna' na lëljuu' 'a vats'on. Naquii' mensaje'ñeen sinën ya cuii ñ'oon matsjö: Chu vaa l'aa na nlëljuu' 'a vats'on? Aa na nt'man ya? Aa na nlëcoo' 'a ta v'aa? Aa na nt'man ya tachein? Aa lua' na nljuu' 'a vats'on? Nchii joo nn'an ya nlëljuu' 'a vats'on. Nlënën ya cantyja 'nan' 'u, cantyja 'nan ja, cantyja 'nan' tsan m'aan', cuii ndo' cuii na ncüinquiö ya vats'on. 'Nan na vaa ja na na chu vaa na cuil'a ya. Aa cuindyë ñ'oon' Ty'ööts'on? Aa cuindyë ya ñ'oon na matsona' na jon ntsë'ntjon jaa? Aa na tye' matsë'ntjon jaa? Oo aa maxjen ta'nan? Aa maxjen cue' ñecuaa cuatontyi na cuindyë? Saa ya matyi tsë'ntjon jaa. Ljeii vaa na matsona': Candye' ya yo' 'ndyoo tsan'ñeen, ee xen na tyi'ndye' yo', oo xen na tyi'quen' yo' cuenta ñ'oon na matse'nein naquii' tman nn'an Israel, maxjen ncüji'na' 'o, maxjen ncüji'ndyö na 'o. Jo' tsi ja, ee na tyi'quen' yo' cuenta ñ'oon na matse'nein. Cristo jñoon, jndyo tse'nein ñ'oon' Ty'ööts'on ndëë ya. Ndo' jon matsoon ndëë ya na macanna' nla'non' na jon cuiluñê ts'an na ntsë'ntjon jaa. Ndo' xen na jon matsë'ntjon jaa, aa mana si'non' ljo' 'nan matsë'ntjon jaa? Aa na si'non' ljo' 'nan l'ue ts'on na 'u ntsa'? Je' quen cuenta aa matsë'ntjon 'u, aa tyo tsë'ntjon 'u. Xen na tyo tsë'ntjon 'u, sa cuan' je' na ntsë'ntjon 'u? Cha na luindyu' cuii ts'an na matsë'ntjon. Je' cha na luindyö na nn'an na matsë'ntjon na ndyë ya. Jo' jndë jndyë ya. Je' na cuindyë ya, jndë jlë'non' 'o ljo' 'nan matsë'ntjon. Cue' ntau'ncuë nl'a ya ljo' 'nan na matsë'ntjon. Ee cuiquen ya cuenta ñ'oon na matse'nein, cha' naquii' ntaan' nn'an'ñeen na macüji' Ty'ööts'on cuentaa', tyi'xocüji'ndyö na jaa. Macüjaa'ñê na jaa ñê naquii' ntaan jo', cha'tso nn'an na cuilu'n'mandye. Calë'nan ndyö ñjan na cojo libro Mateo capítulo 11, versículo, nto' ala na ya versículo 13 sa cue ya 15. Cha'tso ñ'oon' Ty'ööts'on na tyotji'yu'ndye profetas ñequio ljeii na tquen Moisés, jo' na cuiluii, cuiluii ljeii mein'ñeen t'mönna' cantyja na matsë'ntjon, 'ñeen matsë'ntjon, juu cuilue ya. Cha'tso ñ'oon' Ty'ööts'on na tyotji'yu'ndye profetas ñequio ljeii na tquen Moisés, tjon' t'mönna' cantyja na matsë'ntjon Ty'ööts'on. Ndo' quia na tyjee' ts'an na jndyu Juan, jon t'mön na jndë tue'ntyjö na matsë'ntjon Ty'ööts'on. Ñ'oon na teindyo xuee na tyolanein, ñ'oon na teindyo xuee tyolaljeii profeta, oo na tyolanein na, oo quia na tyota tquio' na, tyoñequiaa na ñ'oon' Ty'ööts'on ñequio ljeii na tquen Moisés. Ta cha'tso ljeii na tquen Moisés, cha'tso ljeii na laljeii profeta'ñeen, cha'tso ñ'oon mein' tjon' cuit'mönna', ljo' 'nan cuit'mönna', tjon' cuit'mönna' cantyja na matsë'ntjon Ty'ööts'on nn'an ya. Cala'non' yo', cha'xjen 'non na cualanën ya ñ'oon na matsë'ntjon Ty'ööts'on, ee na jon cuiluiiñê ta cuentaa ya, matsë'ntjon nn'an ya. Nchii cuatontyi Nuevo Testamento na matsona' na matsë'ntjon. Ñ'oon na tyolaljeii profeta, tjon' t'mön ñequio ñ'oon xco na cuilanën ya na Ty'ööts'on cuiluiiñê ts'an na matsë'ntjon. Ndo' quia na tyjee' Juan, tsan na tyotseits'oonñê nn'an, chiu vaa tso Juan'ñeen ndëë nn'an? Juu cantyja na matsë'ntjon Ty'ööts'on matsoon. Chu vaa tsoon ndëë na? Jndë tue'ntyjö na matsë'ntjon Ty'ööts'on na. Jndë tue'ntyjö na matsë'ntjon Ty'ööts'on, ljo' ts'iaan' na jndë tue'ntyjö na matsë'ntjon Ty'ööts'on? Ee Cristo ts'an na meindö' a na ncüjee' na ntseinein ljo' 'nan na matsë'ntjon Ty'ööts'on. Luaa jndë tyjee'hin. Ndo' jon mam'aan naquii' ntaan ya, jo' ñin catsona' juu na ntsë'ntjon Ty'ööts'on jndë tue'ntyjö. Versículo na tjatyina' ñjan, 14, chiu vaa matsona'? Toon cue' na la'yu' yo' na Juan matse'non'ñê cuenta' profeta Elías, tsan na vaa ñ'oon na ndyo nnda'. Tëla ya aa cuiquen cuenta' ñ'oon vaa, cue' jaa n'on ya na Juan'ñeen matse'non'ñê cuenta' profeta na jndyu, chiu jndyu profeta m'aan'ñeen? Elías lua' jndyu cuii profeta na ndyo nnda' cuii xuee nn'an ya. Profeta m'aan'ñeen jon teiyo tsuñê, sa xuee na macanda jon nquiaa ñ'oon na, ndo' jon ncüji'yu'ñê ñ'oon na matsë'ntjon Ty'ööts'on na cue' mandë. Tyiliu chu vaa na lu xuee'ñeen, nn'an ya, xe profeta Elías jon ndyo nnan' tson na nguë' vaa na. Elías m'aan'ñeen jndë l'u na jndë tue', ndo' jndë l'u na tyoo vaa, ee chu vaa na ndyo na cuii xuee? Sëë naquii' tsjoon Jerusalén matso ljei na nndyo nnda' Elías, m'aan 'ñen na ncüji'yu'ñen, na cuee' mandë na jon nnon na cuii testigo na mayuu'. Cantyja 'naan' jon na matseinein Juan Bautista na cuindyee ya, ee Juan mato' matseinein, matso jndë tue'ntyjö na matsë'ntjon Ty'ööts'on. Ndo' Elías nndyo nnaan' na cwaa mandë majuuti ñ'oon na ntseinein je', na matsë'ntjon Ty'ööts'on. Na maje'ndyo tiempo na m'aan ya, ñ'oon na seinein Juan Bautista na matsë'ntjon Ty'ööts'on, jo' na cuindyee ya ñ'oon' Ty'ööts'on na jndyo'mön Cristo. Ndo' tiempo na nndyo Elías, jon ntseinein cantyja na matsë'ntjon Ty'ööts'on. Ee jo' jndë tuentyjö na nntuxenndye nn'an na maxjen tijndë ntyjaa naan', oo nn'an na tinquiandye na Ty'ööts'on ntsë'ntjon joo. Chiu vaa matseinein versículo 15. 'Ñeen juu na nion lue' n'on lua'qui na ndii, cho' ts'on na je', candii. Nn'an, aa mandi' na ya na, aa mandi' na Ty'ööts'on ñintsë'ntjon jaa? Aa mandi', aa mandi' na Ty'ööts'on matsë'ntjon jaa? Ty'ööts'on macan na ntsë'ntjon jaa. Jesucristo macan na ntsë'ntjon jaa. Aa ndëë ntsu', sa jaa maxjen tilandi ya ñ'oonva'. Ndo' xen tilatsei'non' yaya, cha' na ljo' 'nan jo' ñitsë'ntjon jaa. Chiu vaa matseinein Romanos capítulo 12, versículo 2, chiu vaa matseinein versículo va' ntaljon quia ya tiu. 'Nan na matsë'ntjon matso ljei'ñen: Ta ng'oon'yo' na mati 'o na cuil'a nda'yo' ljo' 'nan na cuil'a nn'an cuan nn'an lua'. Matsë'ntjon nn'an ya xen na 'u tilatsei'non', juu ma ue ndyo tom'aan nn'an tyontyjondye nn'an, macho tyontyjondye nn'an casu, main' nnon nn'an ts'on na ta, colo ndëë nn'an, ntaun ndëë nn'an, cua jndyi m'aan nn'an. Ñ'oon' Ty'ööts'on matso na ta l'a jon ndyo', ta l'a'yo' ljo' 'nan na cuinty'ia'yo' na cuil'a nn'an tsjoonnangue. 'Nan na matsë'ntjon, ta, 'u' aa maxjen tyootsei'non' ljo' 'nan matsë'ntjon 'u' je'? Aa tyicala'non', cuee' mandë je' 'u' tyiñequiaandyu' na ntsë'ntjon 'u'. Manty'ia' 'nan na cuil'a nn'an, 'nan na tsixman na ntsa' tsjoonnangue, 'nan na tiyaa, 'nan na tyican na ntsa' cuenta Ty'ööts'on, sëë mati 'u' ñintsa'. Aa jndë macuiluiiñen ta na ntsë'ntjon 'u', oo aa ndicuan vaa na 'u' matsë'ntjon' nn'an ya? Xen na 'u' maxjen tyindi' cha'tso 'nan, mein 'nan na Ty'ööts'on tyil'ue ts'on, catsei'non' nn'an ya, 'u' matsë'ntjon'. Sa mantyji' cuantyii xue na 'u' matsë'ntjon'. Matsë'ntjon' yo chin 'u' vanto' tyo va'ñen, sa quia na nlui' nnon tyo va'ñen, aa ntyji' nin ntsë'ntjon 'u' je'? Juu xjen'ñen ta cua' ts'on nguen. Tsatioon' ya joo na ts'on ts'on. Chiu vaa ntsu' 'u' je', aa ntsu' xjen'ñeen na ta jo' ljoo'ñen xondëë? Mantyi ja quia na t'ön tsjoonnangue, mati ja së'ntjön, mati ñjaan chiuu naquii' v'io ncju' ja. Mati ja ta xoconcuen' ja, xonquiandyö, ta'nan ndo' ta'nan. Aa ntsë'ntjon nda jon quia jo' o ta, ta'nan. Na maje'ndyo m'aan' tsjoonnangue jo' 'u' mein na mandi' ljo' 'nan na l'ue ts'on ta, matsu' ta'nan chiu ya, maxjen ta'nan chiu ya jon ntsë'ntjon 'u'. Tyjoo'ndye nn'an casu, majo' valjo' mati 'u' colo nnon', mati 'u' ntaun nnon'. Ee na macandyee nn'an, mati 'u' candyu'. 'U' matsë'ntjon'. Quia ngue'ntyjö xuee na ntsu' je', Ty'ööts'on nc'oo ya na malua' je', aa mati ntsë'ntjon jon? 'Nan na mayochen na tyi'jndeiti na ntsjö ndëë ya, ndo' 'nan na yati, nn'an ya, tiempo na m'aan ya tsjoonnangue va' ñequiandyö na 'nan nl'a ya na ntsë'ntjon Ty'ööts'on jaa. Lua' 'nan na yati na nninquiandyö. Ndo' xen na nninquiandyö na Ty'ööts'on ntsë'ntjon jaa, nn'an ya, ta'nan na vi' ntjön ya. Cuitjön, cuitjön tyee na vi' na jaa cuitsë'ntjön ya na quie n'ön ya. Ty'ööts'on matso na nl'a ya. Ty'ööts'on matso yuu vaa na l'a jon ndyö, yuu ta cuan na, yuu tintsa ya, sa jaa maxjen cuitsa ya. Cua xen jndë naquii' v'aa ya je', tilailjo ya, tilaitjon'ndyö lainein ya, tilailjo ya mein nanco, tilaiquia na ee vaa tia'. Sa aa ee na së'ntjon Ty'ööts'on jaa, aa jo' na cuityee tia'? Nchi jo' nn'an ya, cuityee tia', cuityee cuii 'nan tyisa naquii' v'aa ya ee na, ee jaa cuitsë'ntjön ya, jaa quie n'ön ya, nchi ninquiandyö na Ty'ööts'on ntsë'ntjon jaa. Jaa cuitsë'ntjön, cuil'a 'nan na jaa l'ue n'ön ya. Ya na cuil'a ya na', sëë na xen na jndë l'a ya, quia jo' naquii' v'aa ya ljo' 'nan vaa je'? Tyisa, tyisa, tyisa. Na vi', na vi'. Ee jaa quie n'ön ya. Matso ljei xen na jaa cuil'a ya na l'ue Ty'ööts'on, cha'tso 'nan na macan na jaa, ndyi' ninquiaa Ty'ööts'on nnon. Sa cha'tso 'nan na jaa tjöndyö, jen l'ue n'ön na cua chen ndyo n'ön ya. Juu tsans'a ñequio scoon', o tsanscu ñequio saan', o 'nan m'aan ñequio ndaa na, o yocanch'u ñequio lotyee na, londyee na. Jen l'ue n'ön ya na cha'tso ya, sa vaa cuii 'nan na tyilaindëë na nlui cha'xjen na jaa tjöndyö, cha'xjen na jaa l'ue n'ön ya. Ee ñecuii 'nan matseitjö, na ee jaa tyininquiandyö na juu Ty'ööts'on. Aa cola'non' ljo' 'nan na ntsë'ntjon jaa jo', nn'an ya? Jo' na ta'nan chiu ya, jo' naquii' v'aa ya tia' ndo' tia' ndo' tia' ndo' tia'. Matsavi' 'u' ntseinda' na canch'undye, mati cuito'ö ntseinda' cualajndö' na ts'on'. Xen 'u matsei'huii' joona yuu meinnonna, xen na 'u matseitia' joona, mati colatia' joona 'u, 'nan na tyicuii mache'. Nnts'ia na cüilui 'nan w'aa, ee na Ty'ööts'on matsë'ntjon, ee na nchii Ty'ööts'on matsë'ntjon 'u, ndo' meinnchii Ty'ööts'on matsë'ntjon joona, jo' naquii' w'aaya je', tyi's'a ndo' tyi's'a ndo' tyi's'a. Sa xen na Ty'ööts'on ntsë'ntjon ja nn'anya naquii' w'aaya, chiuu waa cüindi'ya'yo'. Cuatyi na nco' wachen nc'önya. Joona mayuu'chen nn'anya. Ja naquii' w'aaya ñiquio scuya, m'aan ntsindaaya. Luaa' xco 'nan na 'o jl'a'yo', luaa' 'nan na matsë'ntjönya, luaa' 'nan na maquënya. Nchii cuë' na luaa' maquënya. Luaa' matseijndö mats'a cha' na jaacuan jndaya. Xen na 'u tja' jnda luaa' tyi'jnda' to ya t'man ñ'en xuan je' yuu minnon'. Tiempo na m'aanya w'aats'on, 'u tyicüje' w'aats'on, 'u ñeen manon' yuu na 'u l'ue ts'on'. Aa t'mantyi cüiluii'ñeen yuu na 'u manon'? Oo aa t'mantyi cüiluii'ñeen Ty'ööts'on na matsë'ntjon jaa, aa matsë'ntjon jaa oo ta'nan? Sëë ntseinda xondëë luee na, ljo' ts'ian na tyi'nchquen' 'ndyo, ljo' ts'ian na majñön ja na jndei'na' na c'oon 'ndyo w'aats'on, ndo' 'u cha' jo' ñincja' mando'. Jnda xondëë nc'ön cuii ñ'oon na tyi's'aa 'ndyo. Ee nchii ja matsë'ntjön jon, na jon cats'an 'nan na ya, jon cats'an 'nan na macanna', ndo' mancö tyicjö w'aats'on. Xen na ja m'aan ndyo w'aats'on, tontyi jo' luaa' 'nan na matsjö ndëë ntseinda, quia' ntseindaya, tsaaya nato huaañeen na ya jon. Aa waa tiyaa' je'? Ta'nan, ee l'ueya, yuu na l'ue ts'on Ty'ööts'on jo' c'önya, wachen nc'önya nn'en. Jnde cüilanein yo canch'u, jnde matsinin 'u, sëë cua matsinin too' na jnde. 'U tyotsë'ntjon Ty'ööts'on 'u, 'u cua ñentsë'ntjon to ntseinda' sa 'u ta'nan nin'quin xen 'u. Hasta ntseinda' majndo' na tyi'landë quin Ty'ööts'on xen 'u, majo' nin'nin cüit'o na nnon' 'u, waa tia' naquii' w'aa. Sa xen ja na cotye' na jndyee Ty'ööts'on ntsë'ntjon ja. Ntsë'ntjönya jndaaya, ndo' jndaaya macuii ta'nan na nlue na ndëëya. Cua 'nan yati nn'anya, aa yati na jaa cüitsë'ntjön, oo aa yati na nndyëë ñ'oon na Ty'ööts'on l'ue ts'on ñ'en ndyo. Ñ'oon na jon l'ue ts'on tiuu'. Cha quia na jaa ntaanya cüi'naan nnon je'. Matyi nin'ndyo nduaaya. Calënaandyo na cojo libro Hechos, capítulo 4, versículo 19. Sëë Pedro ñiquio Juan jlue na: Ncjo'yo' calatiuu'yo' aa maty'ionya na jo nnon Ty'ööts'on na nlacandëëya ñ'oon na cüindu' 'o, nchii ñ'oon na matso jon. 20 je'. Ee jaa tyi'jon ndëë ca'ndyëëya na nlanënya ljo' na ñinnty'iaya na tyoch'ee Jesús, ndo' na tyondyëëya na tyotseinein. Matso cüilue nn'an m'an ndëë na manty'iaan, ee jaa tyi'jon cuii xuee ts'an minntyjee', aa tyi'jon jnda jo' na nndyëëya na cüilanënya na ljo' 'nan na ñinnty'iaya na nins'aa ta Jesús, ndo' 'nan ljo' 'nan cüichen. Na tyondyëëya ñ'oon na tyotseinein, aa mandi' nn'anya? Juu Pedro m'an ñiquio Juan, tua cuii 'nan na tyondye na ñ'oon na seinein. Ndo' je' na tyondye na ñ'oon na tyotseinein je', na maniaan m'an joo na cüito'na ts'ian, na Pedro ñiquio Juan talaneintyi na 'nanmein' oo talët'ontyi na ñ'oonmein'. Ndo' na majlue na tyi'jon cuii xuee. Ee jaa 'nan na jndyëëya, mayuu' na jndyëëya. Ndo' mayuu' 'nan na nty'iaya, mayuu' na nty'iaya. Ndo' jo' na colanënya ni juu na ñ'oon luë' na luë' quia na ndi candyii ts'an. Ee juu ñ'oon na nndyii ts'an, nn'anya, catsi'non' je' jo'. Wendyi na m'an, Pedro ñiquio Juan. Ndyi joo na min na m'an na cüilue talanein na oo talët'on na ñ'oon. Sëë joo na ee ts'an na lë'non' na matsë'ntjon joo na, ts'an na macanna' na lët'on na ntyja 'naan' ñ'oon cantyja 'naan' Cristo Jesús, ndo' tjëë yu' nin na ndëë na maniaan. Tyi'jon comantyjee' na ntjëë yu' nin na ntyja 'naan' juu. Cuan 'nan, ee jndye na nn'anya, jndye na na matso ta Jesús: Ja majñönya 'o na catsa'yo' nt'onchen ljei matso na. Majñönya 'o na catsa'yo' na ñiquia'yo' ñ'oon. Ndo' tsa'yo' naquii' ntan'. Cha'cuijon quio' je'. Sëë apóstoles ta'nan ljuya ljei na matso na. Na jlatyuendye na, ty'e na. Ndo' tyonquia na ñ'oon, tyolat'on na ñ'oon'ñeen. Cha'xjen na macanna' jo' ts'iaan'. Ee ñ'oon na jndye na na së'ntjon, macanna' nlandë na juuna'. Ndo' jaa je', aa cüindyëëya na ñitsë'ntjon jaa? Xen na cüindyëëya, nn'anya, quiaandyo na jon ntsë'ntjon jaa. Jndye nt'onchen ñ'oon ndëë ntjeii aa cuenta ndo' ndëë nlanënya, nn'anya, cantyja na Ty'ööts'on matsë'ntjon jaa naquii' w'aats'on waañen, chiuu waa na m'aanya ñjaanñen. Lja ndiiya na 'o ndë macüila'non'yo', nn'anya, 'nan waa luaa' juu na, 'nan waa luaa' l'ue ts'on Ty'ööts'on, oo 'nan waa nchii luaa' l'ue ts'on. Sëë ninquii'chen cal'aaya na Ty'ööts'on matsë'ntjon jaa, nn'anya. Cuii 'nan ncuaxe'ya ndëë'ya ñjaanñen, naquii' na m'aanya hora waañen. Caluuya ya ñjaanñen na m'aan ndaaya nn'an na ndyuandye. Cua' na luuya ya. Cuanti ndyo'o nn'an na ndyuandye. Oo 'o nn'anya na ncjo' tique yo' na cüila'non'yo' na matsë'ntjon Ty'ööts'on na cuii ts'an na jo' aa xjen ñic'oon sa'an. Xeⁿ na ñec'oom scoom', ya mañejom cañ'oom. Cwanti ndyo 'o cola'no̱ⁿ'yo' na luaa' l'ue ts'om Ty'o̱o̱ts'om? Cwa na cat'o̱ya'yo'. Cwanti ndyo 'o cola'no̱ⁿ'yo'? Xeⁿ na m'aaⁿ cwii ts'aⁿ na ñec'oom saaⁿ' oo ñec'oom scoom', yati mañejom cjaⁿ. Cwanti ndyo 'o cola'no̱ⁿ'yo' na luaa' l'ue ts'om Ty'o̱o̱ts'om? Aa cha'tsondyo cola'no̱ⁿ'yo' nchii luaa'? Aa 'ñeeⁿ ts'om matso xeⁿ Ty'o̱o̱ts'om matsa̱'ntjom xeⁿ mañejom cañ'oom luaa' xeⁿ'ñeeⁿ chiuu waa? Maxjeⁿ nchii jo'. Cwe' tomti ee ja til'ue n'o̱o̱ⁿya. Sa̱a̱ ta nchii luaa' matsa̱'ntjom. Ndo' jaa cwil'uuya, cwil'aaya na jom ntsa̱'ntjom, ee ta cwentaaya jom. 'O yolcu ndyuaa ncwax'a̱ya ndyu'yo' 'ñaⁿ waa ni, aa matsa̱'ntjom Ta xeⁿ na cwii ts'aⁿ ñec'oom saaⁿ'aⁿ mana cja ya? 'O yolcu ndyuaa, 'o cat'o̱ya'yo' ndyu'yo'. Aa matsa̱'ntjom Ta, oo aa titsa̱'ntjom? Sa̱a̱ je' cwiicheⁿ ñ'oom ncwax'a̱ya. Sa̱a̱ aa matseicu' Ta na nc'oom saa' ta chiuu wa colei'no̱ⁿ'? Ndo' je' luaa' je' na cje ndyo je'. Tjaa'naⁿ. Tyoo', tyoo'tseicu' Ta, tyoo'tseicu'. Waa na. Sa̱a̱ je' xeⁿ na co wa tom sa̱a̱ je', aa matsa̱'ntjom oo tjaa'naⁿ, 'o na nnom ndyuaa je'? Xeⁿ na 'o ya m'aaⁿ cwii ts'aⁿ jaa majndye mañec'oom scoom'm, sa̱a̱ manty'iaaⁿ'aⁿ luaa' tyoo' na maxjeⁿ wjaa luaa' maje'ndyo, mana cjaañ'oom luaa' mañejomndyo. Aa matsa̱'ntjom Ta oo tyoo'tsa̱'ntjom? 'O na nnom ndyuaa, aa matsa̱'ntjom oo tjaa'naⁿ? Chiuu waa matsa̱'ntjom je'? Aa matsa̱'ntjom cwii nnom oo tjaa'naⁿ? Ee jndye jnaaⁿna je' cwe' com'aⁿya nn'aⁿ ñequio nc'iaana. Jnaaⁿna cwilatjo̱ ni 'naⁿ cwil'ana na tia, jo' ts'iaaⁿ na juu Ty'o̱o̱ts'om ya'ti tsa̱'ntjom na cwii cwii ts'aⁿ. Jo' na je' coco ts'aⁿ. Xeⁿ na ta coco ts'aⁿ, ts'aⁿ matjaⁿ quio scoom', quio saaⁿ', cwii tjaa'naⁿ ni leic'waⁿndyo. Ndo' quio ts'om na leic'waⁿndyo je' ts'om, ta ti lanaⁿndyo ljeii na matso na na luaa' l'ue ts'om nc'oom ts'aⁿ quio saa' ts'aⁿ, luaa' l'ue ts'om nc'oom ts'aⁿ quio scuu' ts'aⁿ, nlanaⁿndyo ljeii je'. Ñ'oommeiⁿ' nliu ta̱ cwa ti neiⁿnco na. Sa̱a̱ ljo' ts'iaaⁿ na cha'waa ñ'eⁿ familia 'naaⁿ' ts'aⁿ na nlui' na na tiya? Ee cha'waa na tuii na, nchii cha'xjeⁿ na matsa̱'ntjom, cha'waati na tuii na ñequii'cheⁿ. Ee 'u matsa̱'ntjom', xeⁿ na 'u ñeeⁿ tsa̱'ntjom', jo' tsa̱'ntjom' jaa. Ndo' 'o cwe' na cala'no̱ⁿ'ya'yo', xeⁿ na cwii ts'aⁿ jaa ñel'uuya je', na ñe'naⁿ na mawañ'oom na waa ni, na ñe'caⁿ cwii, oo na ñe'cjaañ'oom cwii, oo na ñe'cjaa luaa' quio ni mana tjaⁿ. Ñe'catso na xeⁿ na jnda̱ tjaⁿ, maya jnda̱ tjaⁿ, jnda̱ ta'ñom xuu la 'ñeeⁿcheⁿ. Maya ncje ñ'oom je' ntso pastor, jaa luaa' ts'om na ncoco̱ya je'. 'U tiljei', mandyo sa̱a̱ ja jnda̱ tañ'oom luaa', mandyo 'u tiljei' na ja jo'. Jnda̱ mam'aaⁿ cwii yu'ndaa'ñeeⁿ, sa̱a̱ je' l'ue ts'om ncoco̱ya pastor, chiuu waa nl'aaya? Xeⁿ'ñeeⁿ je' tomti ncwax'e je', aa sa̱'ntjom Ty'o̱o̱ts'om c'oom jndye nda nda' ncoco', aa sa̱'ntjom? Meiiⁿ aa liu aa tiliu ljeii sa' 'u, mandyo' tso' tisa̱'ntjom. Jo' ts'iaaⁿ je', ee ndo' jaa je' jnda̱ m'aaⁿya, xeⁿ na jnda̱ m'aaⁿ', jnda̱ c'oom na coco', ee luaa' 'naⁿ na ya, luaa' 'naⁿ na Ty'o̱o̱ts'om xotsei'a jaa macwii tjaa'naⁿ na. Ndo' meiiⁿ na m'aaⁿ quii' tsjoom nua, xo luee na tis'a ntyja 'naaⁿya, tjaa'naⁿ chiuu ya nliu na tis'a ntyja 'naaⁿya. Ee jaa cwitsam'aaⁿya cha'xjeⁿ na Ty'o̱o̱ts'om matsa̱'ntjom jaa. Jaa quia waa majndye ndii' na cwi'oo nn'aⁿ nacjooya, cola'jnaaⁿ'na jaa. Ee tomti ee yuu na matsa̱'ntjom Ty'o̱o̱ts'om jaa ncha ni nquiaandyo̱. Jaa cwil'aa 'naⁿ na jaa l'ue n'o̱o̱ⁿya, jaa cwil'aa na jaa cwitsa̱'ntjo̱o̱ⁿya. Cwanda quia nquie ñ'oomtia' naquii' w'aa, xeⁿ'ñeeⁿ je' l'uena yuu m'aⁿ pastores je', yuu m'aⁿ na na jnda̱ ni quioo tia' w'aana. Pastores matacaⁿna joona xeⁿ'ñeeⁿ cañ'oom tso 'u na jndye cwii. Ni macheⁿ ndyo ma, tjaa'ti yuu na jaa ticheⁿ, yuu na tiliu' 'naⁿ 'u. Sa̱a̱ quia na ncwa tia' je', jo' yuu m'aaⁿ pastor, jom m'aaⁿ quie ñeeⁿ nt'a jñeeⁿ'. Sa̱a̱ cwaaⁿ seijno̱ⁿ'aⁿ ts'om ndo' cwaaⁿ nty'iaandyo 'naⁿ, cwaaⁿ tax'endyu, cwaaⁿ la'jndaa'ndyo? Aa maty'iomna' oo tity'iomna'? Aa macaⁿna' ts'aⁿ m'aaⁿ, aa mayuu' na jo' aa nchii jo'? Ee nmeiⁿ' 'naⁿ na macaⁿna' ñe'quiaaya tiempo cwii cwii ts'aⁿ. Xeⁿ na jaa l'ue na ñequii Ty'o̱o̱ts'om ntsa̱'ntjom jaa, catsa̱'ntjom jaa nchii cwa ñecwii nnom 'naⁿ, cha'tso 'naⁿ na macaⁿna' na jom ntsa̱'ntjom, tsa̱'ntjom. Quiaandyo̱ na jom ntsa̱'ntjom, cha na jo' cha'waa tiempo na tsam'aaⁿya, quia jo' cantyja 'naaⁿ' 'ndyoo w'aa nn'aaⁿya meiiⁿ na luaa' waa 'ndyoo w'aa luaa', macwjaa'ndyo cwii ñ'oom na chiuu waa matsa̱'ntjom Ty'o̱o̱ts'om. Cwii cwii ts'aⁿ coco ts'aⁿ, cwii cwii ts'aⁿ cwa ljeii 'naaⁿ' nnom w'aa ts'aⁿ. Luaa' na matsa̱'ntjom ljeii 'naaⁿ' Ty'o̱o̱ts'om. Ndo' xeⁿ na na waa cwil'aaya na ts'aⁿ na matsa̱'ntjom ñ'oom' Ty'o̱o̱ts'om luaa' sa̱'ntjomna' jaa. Cwaaⁿ 'naⁿ na tis'a je'? Cha'tso na ya, jo' chii 'naⁿ na t'maⁿ na macaⁿna' na jaa l'aaya, quiaandyo̱ nn'aaⁿya na Ty'o̱o̱ts'om nntsa̱'ntjom jaa. Ee xeⁿ na Ty'o̱o̱ts'om matsa̱'ntjom jaa, cala'no̱ⁿ'ya quia na jaa nl'uuya oo quia na jaa ntaaⁿya cwii 'naⁿ nnoom nñeeⁿ ñ'oom ndyuaaya, ee matsa̱'ntjom jaa. Sa̱a̱ xeⁿ na jom matseineiⁿ nda̱a̱ya ndo' tyoo'tsa̱'ntjom jaa, Mein jaa na ntaanya cüii 'nan nnon, xoñin ñ'oon ndyueeya, nn'an, xoñin. Matyi matse'ntjon cüii ljeii na cüila'naanya matsona': Xen na juu tsans'a m'aan tyi'tseit'maan'ñeen scoon', lua' cüii ñ'oon. Xen na juu tsans'a m'aan nts'on scoon', oo tyi'vi' ts'on scoon', oo tyi'cüe' ts'on scoon'. Jon na s'a nin 'in, jon na nan'ndyei nin 'in, jon na ta nin 'in, jon na jndë lon 'in, jon matse'ntjon 'in jon. Quia na juu tsans'a m'aan, aa caan cüii 'nan nnon Ty'öts'on oo aa caan cüii ñ'oon nnon Ty'öts'on, chiu matso ljeii'ñeen? Aa ndyii Ty'öts'on ñin ñ'oon? Xondyii Ty'öts'on, ljo' ts'iaan xondyii Ty'öts'on? Ee na Ty'öts'on tyi'ndyii. Ee na nc'oon na t'man, na nc'oon na ntseit'maan'ñeen scoon' Ty'öts'on. Cüe' scoon' lua' ndëë lo' ya. Cüe' ts'an lua' sandyi' xen tyi'tseit'maan'ñeen juu. Quia na ntseinein nnon Ty'öts'on, xondyii na Ty'öts'on. Jo' chi macanna' cha' na nndëë, ndo' cha' na Ty'öts'on ñin ñ'oon ndyueeya. Matse'ntjon juu tsans'a catseit'maan'ñeen scoon' cha'xjen na macanna'. Cüa matyi tsanscu, xen na jon je' m'aan tyoo'ndyi'ntjon nnon saa', cha'xjen na macanna'. Ee jon matse'ntjon, 'o cüindye'yo' ñ'oon na jndye jon, cüilue nn'an, ljo' m'aan tson m'aan naquii' s'aa jon, vaa chen ndyo. Sa ts'an na matse'ntjon, scoon' matse'ntjon saa' jon, ñin m'aan ñ'oon. Yuscu m'aan na lua' m'aan, quia na caan cüii 'nan nnon Ty'öts'on, aa ndyii Ty'öts'on ñin ñ'oon? Tjaa'nan. Majo'ti tjaa'nan. Jo' ts'iaan', ee jon tyoo'tseit'maan'ñeen, tyoo'ndi'ntjon cha'xjen na macanna'. Ndo' ndi' yuscu na l'ue ts'on na ndyii Ty'öts'on ñ'oon ndyoo, macanna' candi'ntjon nnon saa', cha'cüa jon mandi'ntjon nnon'ñeen juu, matso ljeii. Cha' jon mandi'ntjon nnon quii ta Jesús. Ya yu' matsu' na ja cüe' ts'an m'aan lo' ni na ndi'ntjonya nnon, na jon quii ta mandi'ntjonya nnon. Ndye' 'nan na 'u ndo' tsatiu' mandyo tsu' xen ta yu', tachi jo' ndyo. Ljeii matsona' ya. Luaa' matse'ntjon'ñeen juu Ty'öts'on cüentaya, cha' na jo' na naquii' v'aaya je', neinncoo' nntsam'aanya. Jo' chi ñequio cha'tso ñ'oonmein' nn'anya na nndëë nlatiu na ndo' niom nt'on chi ñ'oon. Sa ñequio cha'tso 'nanmein'ñeen ja tondyi na matsjö t'man ya ndëëya. Catji'yo' cüenta, yuu na Ty'öts'on matse'ntjon na nl'aaya, jo' cal'aaya, ndo' yuu na Ty'öts'on jon matse'ntjon tyi'l'aaya, jo' tyi'l'aaya, nl'aaya 'nan na jon ntse'ntjon. Jo' lua' 'nan na ya, ee jon cüiluii'ñeen ts'an na matse'ntjon jaa, nn'anya, ma cüiluii'ñeen ta na matse'ntjon jaa, cha'xjen na tso David: Ljo' ts'iaan na 'u matse'ntjon', ndo' 'u tso matsu' m'aan ta na jon matse'ntjon. Ya na ntsu' caluii cha'xjen na 'u l'ue ts'on' 'u, ta. Sa mayuu' na 'u catsa' ljo' na l'ue ts'on ta. Nchi na cüa macan' to' na caluii, ndo' 'u mancu'tyi' tyi'ñeen tsa'. Catsa' na jon ntse'ntjon. Quiajo' cüindëë cha'xjen na macan' nnon Ty'öts'on ñin 'nan ñin jaa ñequio ñ'oonmein' nn'anya na cüilaneinya. Ndye ñ'oon na jaa ndëë nty'iaaya, sa ninquii'chen cüe' liuya na m'aan ta na matse'ntjon jaa, na matse'ntjon jaa. Quia ni nn'anya na jon ntse'ntjon 'u, candyi' 'nan na jon matseinein, xen nion lo' lo' quii' candyi'. Quia ni na jon ntse'ntjon 'u, jo' lua' 'nan na yati, mateijndei na 'u nnon tyuaavaa'ñeen, ndo' mateijndei na 'u cantyja na ncüando', na ta jon cantycüii jo' nnon Ty'öts'on. Ty'öts'on ñin 'nan ñin jaa, lati na cüila'naanya ljeii mein'ñeen, ndo' meinndö' na ñ'oonmein' nn'anya cüiljo'na' nqueeya, na mateijndei na jaa ñequio cha'tso versículo mein'ñeen, ndo' meinndö' na cüiichen xuee na Ty'öts'on matseijnon nt'önya nt'onchen ñ'oon na neinncoo'.